Pè vmè vnvm chvngrìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà kèní dvshat we kà tálv́m weí, lv̀ngdø̀m nila vsvng vl we zìdvng lùne muq vcin vdán vsvng vl we laqyà chène, mvshv́lpvrá mòngkà taq shø̀ nò lòng tāshìlv́m weí, 2 Timoti 3 tut 1 ciq kèní 5 ciq, lv̀ngdø̀m nila taq nø v́l dvshà we angni tuq ràe. 1 Timoti 4 tut 1 ciq, shanshér pvlàcèí dèdè chaqdvp yadø shø̀ nòe. Lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq vsvng tiqmaq nø yùm we pvlàcè nvng cv́ng mvshǿrrì svng tā nø kv́mnøt tvrà kèní rv́lshìv̄me wae. Kadø íe wani, wedvgvp vsvng tiqmaq nø vdè góng svng wa shóngshì we, pø̀shi pø̀mè svng nøt vdǿnshì nø map we, vwawa dø dvshv́ngshì we, vsvng kaq yv́ng mvtv̀mv̄m we, gvray kaq shvyǿm mvtv́nkà shø̀n we, angpè angmè kà mvtā we, oqà wá mvsháò we, mvshàn mvshér we vsvng wawa v̄l longe wa nø dvtā nòe. Vrá mvkok dvdí nøt màvl we, chutnalv́m nøt, màmvzøngkéàlv́m nøt màvl we, bvlè gvzv̀m we, vdè góng svng øp mvdv́ngshì we, nøt høp we, shv̀mná rí we, shvla lòng svng shvngōshì we, yadø v̄l longe wae. Pilipi 3 tut 19 ciq taq, angmaqò dvmø̀ nø puqwá íāòe wae. Angmaq shvraq màchaq rì gø dvgùng lv̄nshì nø, rvgaq tvmòrì svng dvchǿng angmaq nøt vdǿnshì rvtnø, angmaq vle lv̀ngdø̀m nø vmv́nglv́m wa íe, vmv́nglv́m yv́ng svng wa tuqlv́m íe wae. Vrá rø̀mnvng kaq nv̀mv̄m we, chv̄ng gvlv̀ng vwáshì we, nøt hángshì we, gvray kaq shóngshì mvdv̀m vdè nøt shø̀mlv́m dang té shóngshì we vsvng v̄l long nø, gvray dang nøtshú nøt vlø̀m mv̀rshv̀m ríò we ínìgø, nøt lø̀m we angjórnònggùn svng nø màchà ngò we vsvng v̄l longe. Yalòng nø Kriq han rì svng shǿn mvyǿ káìe. Wervtnø Mati 7 tut 21 ciq taq, ngà svng kàngpèá kàngpèá wa go vsvng shvngbeí muqlàng móngdàn góng lún lú ngò we mø̀í wakà Yesuí shø̀ nòe. Muqlàng taqlap yv́ngò vpè ang nøt svng cà nò rìí wa góng lún lú ngòe wa yà ngì. Wervtnø namaq nø bv́ngkà mvchím lòng taq kèní ègòngnøng gø wae. Vmv́nglv́m yv́ng svng tuqv̄m hwáng nø bv́ngkà gø gwaqe, tvrà gø yáe wae. Wechit taq gòngrì gø luqe wae. Yalòng nø vsvng mvgv́m wáshì we, vdè shóngshì dø wáshì we dang svng shù nò kà íe. Gønshaq lúnlv́m yv́ng svng tuqv̄m hwáng nø bv́ngkà gø mvchíme, tvrà gø cv̀me wae. Jindò lan wa lòng íe o. Tvrà we hwáng svng lá lú nò vsvng gø mvluq wae. Mati 7 tut 13 ciq kèní 14 ciq taq shèngø nìe. Nvm vchvng rìé, nøngmaq nø Yesu Kristu kaq nokshø̀nge, shvngø̀mré rvcv́ngcè ǿngàe wa nø, bø̀ng wawa rí mvdaq, mvdv̀m ram shø̀n bǿshà tá bǿshà rì kèní rv́lshì ràe. Vdè nø Kristu rvcv́ngcè tiq gǿ èlv́nshì kvt kèní nø, èí kvt kèní nø, wa we bv̀nlì, dvdvm we bv̀nlì, cv̀n we tvrà, èyà ngò we, èshø̀ nò we, dvdøq dvdvm we tvrà shvngbe taq shànshér ràe wae. Wekvt wa lutshì lún we rvcv́ngcè tiq gǿ lvpat ív̄me wa nø shànshér mòngkàí nøngmaq svng chaqdvp èli nì dètáì we íe. Wervtnø kàngpè mòngkà taq kadø ínìgø shvdøng shvngv́ngshì nø cv̀nlv́m waí wa nø vrìng we yayv́ng na ròe. Kàngpè mòngkà ìshøt laq tuq daq pà mvrá.